E mea tātou i te fenua nei, i te ʻāpoʻopoʻo ua tere atu te peretiteni nō te hau fenua Edouard Fritch i Moʻorea, nō te tuatāpapa iho ā i te mau paturaʻa rarahi, e te mau ʻōpuaraʻa, inaha te manaʻonaʻoraʻa a te tāvana nō Moʻorea Maiʻao, ʻia fānaʻo tōna huiraʻatira i te tahi ʻohipa. Esther e ʻo Sam tei haere atu i Moʻorea. Te rahiraʻa o teie mau rave ʻohipa, e mau taʻata nō Moʻorea. Nā roto i te ʻōpuaraʻa a te hau fenua, tē faʻarahi nei rātou i te purōmu nō te faʻaʻapu painapu, ʻia ʻōhie aʻe te tereraʻa pereoʻo. ʻAita e ʻāpoʻo faʻahou, ʻaita e mau faʻahou a te pereoʻo, e tere vitiviti noa paʻi ia, e te purōmu, purōmu haerehia teie nā te rātere. Pāruru i te mau hiti ʻānāvai, haʻamaitaʻi i te mau uāhu, ua noho teie mau tāpura ʻohipa. Tei niʻa i te purōmu te rahiraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻia topa mai te ua e ʻāpoʻohia te purōmu, ua haʻamata aʻena te mau tātaʻiraʻa. Aujourd'hui, on a fait Ua tātaʻihia nā mātou maha kilometera purōmu, i anihia te mau taiete e tātaʻi piti kilometera hau, e ʻia haʻamana te ʻāpoʻoraʻa rahi i tāʻu tāpura faufaʻa, e tātaʻihia 7 kilometera hau i te mau vāhi o tei ʻino haere, e ʻo tā tātou i tere na. I teie uāhu nō Papetōʻai, e faʻanahonahohia te mau fare rimaʻī. Fāriʻi atoʻahia i ʻō nei te mau taiete e faʻaori haere nei te mau rātere, nō te mau pahī uta rātere. Patu atoʻahia te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereoʻo. E faʻahoʻonahia teie mahora nō Papetōʻai, i ʻō nei te ʻevaneria i te parareraʻa. Teie rā te ʻōpuaraʻa e tīaʻi maoro hia ra i tō ʻEimeo, ʻo Mahana Beach Moʻorea, e ʻanaʻanataehia ra i te mau ʻona tinitō. Tē vai nei teie taiete Forbes, tē vai nei teie taiete Ryanair e rā nei. E taiete teie 300 manureva fatuhia e rātou, tē vai nei, pēnei aʻe 100 nau hōtēra i roto i te ao, e tē vai nei tō rātou manaʻo e haere mai e faʻaʻohipa i tā rātou faufaʻa moni i roto i tō tātou fenua. Tiʻaturi nei te tāvana e fānaʻo tōna huiraʻatira i te ʻohipa, i te mea te ʻāfaraʻa o tōna nūnaʻa, ʻaita tā rātou e ʻohipa. ʻUa ʻite rātou mūtiʻaraʻa atoʻa, te ora mūtiʻaraʻa, ʻua haere rātou te haʻapiʻiraʻa, parau ā nō te paturaʻa i te purōmu, te paturaʻa te mea, te caniveau, te haʻapiʻiraʻa pope. Tīaʻi atoʻa ra tō Moʻorea, ʻia patuhia te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa tuarua i Paopao. E ʻaita ia tāna mau piahi e tāpapa faʻahou i te mau pahī nō te tere mai i Tahiti nei. Peretiteni nō te hau fenua, ʻia ora na mai tō tāua fārereiraʻa i teie pō. ʻIa ora na mai, e tātou pāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, ʻia maitaʻi i te aroha nō te Atua. Peretiteni, Moʻorea Mahana Beach, e ʻōpuaraʻa teie e tīaʻi rahi hia ra e te huiraʻatira, e tae noa atu i te tāvana nō Moʻorea, inaha e nehenehe te reira e haʻafānaʻo i te tahi mau taʻata i te ʻohipa. Parau mau roa, e mai tā ʻoe i ʻite mea ra i roto i te hōhoʻa, te tahi atoʻa ia faufaʻa o te mau ʻohipa rarahi e tupu ra nō te pae o te paturaʻa i te mau purōmu, tē tīpuʻu nei te mau taiete noa atu ā nō Tahiti rātou, nehenehe e parau, nā taiete toʻopiti e rave ra i te ʻohipa i ʻō, te ʻāfaraʻa o tā rātou feiā rave ʻohipa nō Moʻorea iho, tē tīpuʻu ra hia. Tē tīaʻi rahi hia ra ʻo Mahana Beach Moʻorea, pāpū maitaʻi, e mai tā tātou i ʻite, e hinaʻarohia ra e faʻatupu terā ʻōpuaraʻa niʻa iho i te fenua a teie ʻōpū fētiʻi Pater, i tiʻahia ana i mūtaʻa iho ra e te Club Méditerranée, hōtēra o tei faʻaroʻohia tōna parau, e vāhi nehenehe maitaʻi, e tā te hau fenua ia e tāmata ra i teie mahana i te hoʻo mai teie rahiraʻa tāpū fenua, tei niʻa i te faito 22 tā te taʻatoʻaraʻa. E tae mai i teie mahana i raro aʻe i te faʻatereraʻa a tō tātou Peretiteni Gaston Flosse, ʻua hoʻohia mai te tahi tuhaʻa e nehenehe e parau i teie mahana, ʻua noaʻa ia tātou 5 tā, pāpū maitaʻi, 3 tā mātāmua tei hoʻohia mai, e te piti o te tuhaʻa 3 tā, e ʻua noaʻahia terā faito hōʻē mīria e te ʻāfa nō te hoʻoraʻa mai. Nō te taʻatoʻaraʻa o teie mau fenua, tē tiʻaturihia ra nō terā 22 tā, e naʻeahia te faito e ono mīria. ʻAita ia te parau o te fenua i ineine roa atu ra i teie mahana, mai terā tā te faʻatere hau e parau ra, mea rahi rātou e tīaʻi ra nō te faʻaʻohipa i tā rātou faufaʻa e patu i teie mau hōtēra. Peretiteni, i roto i tō ʻoe tere i te fenua Farāni, ʻua haʻapāpū te peretiteni nō te hau nui, François Hollande, i roto i te mau ʻōpuaraʻa nō te faʻahotu ia Pōrīnetia, e turu pāpū te hau Farāni i teie mau ʻōpuaraʻa. Parau mau, tei niʻa iho rātou i terā tuhaʻa i te ʻanaʻanataeraʻa, i te tiʻaturiraʻa ia tātou, nō te mea ʻua ʻite rātou e te matahiti o tei haere mai e te faʻatereraʻa te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻua faʻatītīʻaifarohia te parau nō te tereraʻa faufaʻa o te fenua. Te mea e tīaʻihia ra te faʻahoturaʻa. I reira, tē haʻapāpū ra te peretiteni e ʻoia mau, ʻua ineine te hau farāni i te pāturu i tā tātou mau ʻōpuaraʻa. Roto i terā manaʻo, ʻeiaha atoʻa tātou e manaʻo ē nā rātou noa e ʻōfo. Nā tātou atoʻa e faʻaitoito i tō tātou pae. Terā rā, e paʻepaʻe te hau farāni i teie nei mau ʻōpuaraʻa mai tā ʻoe e faʻaroʻo nei, nō roto mai i te reo o te ariʻi Alpha. Teie ia parau nō te contrat de projet tā tātou e faʻaineine nei nō nā matahiti toʻopae e haere mai nei. ʻUa ineine atoʻa te mau ʻāfata moni. E mea faufaʻa roa, ʻua fārerei au e ʻo tā rī mau hoʻi e parau e teie pū AFD e vai nei i tō tātou nei fenua, nō te faʻaʻōhieraʻa ia i te mau ʻaitārahuraʻa, nō te mea e ʻite te taʻatoʻaraʻa e tauturuhia te hau farāni, e ʻita e maraʻa ia tātou, tātou riʻi ana i te amo, e tiʻa hoʻi ʻia tārahuhia te tahi tuhaʻa nō te faʻatupuraʻa. Terā rā, nehenehe e parau i teie mahana, ʻua tūʻati faʻahou tātou e te faʻatereraʻa o te hau farāni. Te auraʻa, tē hoʻi faʻahou mai ra terā tiʻaturiraʻa. Tē hoʻi faʻahou mai ra terā tiʻaturiraʻa, e parau mau, nō te mea atoʻa i teie mahana, ʻia hiʻohia tā tātou pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, e pae rahi pāutuutu maitaʻi, e 38 rātou i roto i te pae rahi, tō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i niʻa hoʻi te rahiraʻa e 57, tōna auraʻa ra, ʻua, e parau tāua i teie mahana, ʻua nohonoho te taʻatoʻaraʻa o te mau tāpaʻo e faʻaʻite i te hau farāni ē, tē hinaʻaro nei tātou e rohi nō te fenua, tē hinaʻaro nei tātou e faʻatiʻa faʻahou i tō tātou nei fenua o Pōrīnetia. Teie ture CGCT, tē faʻahuehue i te mau tāvana, i teie mahana ʻua faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture e nehenehe e tūraʻi teie ture. Te parau hoʻi ra nō te pape, ʻua ʻite ʻoe, tā tātou e rū nei i teie mahana, nō te mea ānānahi, 2015, faʻahepohia te mau tāvana. E teie mahana, ʻaita rātou i ineine atu ra, terā e nānā noa ra e ʻimi i te mau rāveʻa, e ʻua fāriʻi te faʻatere hau nui mātāmua, ʻia tūraʻihia teie taiʻo mahana, ʻeiaha te matahiti 2015, ʻia haere roa ra i te matahiti 2020. E hōroʻa riʻi ia te reira i te tahi māʻa taime iti i roto i te mau tāvana ʻoire nō te faʻanahoraʻa i tō rātou parau. Mea parau mau atoʻa ra, tē haere ra te manaʻonaʻoraʻa i niʻa iho i tō tātou mau ʻoire, nō te mea, tē tāfifi atoʻa ra rātou i roto i tā rātou mau tiaʻauraʻa nō te pae o te faufaʻa. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa, Peretiteni, haʻapoto noa mai te pāhonoraʻa, ʻua faʻaroʻo aʻe nei tāua e ʻua tuʻuhia te tahi ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te fare rata, e aha te tahi manaʻo? Tē hinaʻaro e ʻimi au i te rāveʻa, ʻeiaha terā ʻohipa ʻia tupu, ʻere? E parau mau, terā mau manaʻo e haere mai ra nā roto i te tiʻa nō te hōʻē pupu, e manaʻo tiʻa terā e tano ʻia pāhonohia. E ʻua tītau au i te faʻatere rahi o te fare rata, e ʻia faʻaineine ʻōna i te tahi mau pāhonoraʻa pāpū, e ʻia tupu iho ā ra te parau o tei parauhia i mua ia rātou. Peretiteni nō te hau fenua, Edouard Fritch, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i teie pō.